Anga Marak ong·e Sangma title ra·ode, Sangma ong·e Marak title-ko ra·ode, ama ambiko mesokna man·chongmotjawa, ka·sapae. Last-ona refugee ong·chongmotgen. Noa ma·ana, ama ambina iako an·chingde dal·e ra·gipa. Ripengrang, anga na·simangna mingsako nike u·iatna gita sikbengone, manderangni aganako golpoako nike, aro manderangni chanchichipe agananiko nike, aro ia chanchiasan ong·aijawa, ian ja·manode ong·chongmotgen ine anga na·simangna sakki on·na gita sikbea. Manderang bang·batan an·tangtangko chone ra·a, an·tangtangni pilak chanchianirangko dal·e ra·a, mainanoba ma·drang mahariko wate, gipin ma·drang mahariko chane, ian dakgipa manderangna anga bilongen na·simangna interest ong·e chanchie ba talatna gita kusi ong·beonga. Da·o, an·tangtangni ma·chongko, an·tangtangni mahariko, an·tangtangni bakrimaniko, dingtangataniko anga na·simangna dingtangmancha ra·bae talatengene. Mainanoba Sangmako Marak, Marakko Sangma dake an·tangtangko tarigipako mai dakgen ja·mano, iani gimin anga na·simangna dingtangmancha manderangni golpoaniko, agananiko ba side-ni gita ong·baengako na·simangna talatna gita kusi ong·enga. Mainanoba iade ong·chongmotgen. Manderang iako dal·e ra·jaenga. Ja·mano an·tangtangan an·tangni kamna skimgen aro biaptango dongna man·ma man·jawama, iako anga na·simangna talatna gita kusi ong·enga. Jeko agangenchim ong·ode, A·chikrangde Raksam, Bolwari, Rangsa, Mrong, Kongkal, Agitok, Delbot, Areng, Momin, bang·a mahari donga. Indiba, na·a je chel·a biapoba dongbo, an·tangni title-kode galna nangja aro an·tangni ma·chongko galna nangja. Mainanoba na·a title-ko galjanaba donga. Nang·ni Sangmako Marak, Marakko Sangma de·anio government side-ni gita NRC-ko ra·dojokode na·a maiko aganchakgen? Nang·ni ama ambi Marako dongejajokoa, na·a Sangma ong·ode. Nang·ni atchu ambi Sangmao dongejajokoa, na·a Marak de·gatjokode. Marak ong·e Sangma, Sangma ong·e Marak an·tangko de·e dongna nanga. Mainanoba, anga Sangma ong·e Marako deragatjokode, anga Marak ong·e Sangmao an·tangko bimung ra·bajokode, nang·ni ambigipa Sangma ong·genni? Na·an Marak ong·ode nang·ni ambiba Marak ong·esa donggen. Aro na·an Sangma ong·ode nang·ni ambi atchuba Sangma ong·esa donggen. Uni gimin na·a jechiba bakrimbo, jechiba songrebo, jechiba songdong a·chabo, nang·ni title ba nang·ni mahariko ma·chongkode na·a dingtangatna nangjawa. Mainanoba, ama ambi sandibaon na·a NRC-ni aganonmo. NRC-ni aganon, hai an·ching nipile nina, an·tangtangni janggi tanganiko. Mainanoba, Sangma ong·e na·a Marakko an·tangona ra·baode, nang·ni title-de, R. Sangmani de·a dakode, Raksamko. K. Marak ine de·a dakode Kongkalko na·a an·tangko ong·e nikengama? An·ching an·tangtang iani gimin chanchie nina mo. A. Sangmako A. Marak ong·ode na·ade A·jim ong·angnajok. K. Sangmako K. Marak de·atode na·a Kongkaloni Koknal ong·angnajok. Uni gimin angni ka·sara ma·a pa, jong ada noberang, ada dal·drobaenggipa jong ada chadamberang, na·simang an·tangtangni seng·aniko, an·tangtangni u·ianiko, ba an·tangtangni chanchianiko, namani gimin chanchiode dal·e ra·bo, indiba nang·ni sretna chanchigipako na·a dal·e ra·nabe. Mainanoba, na·a Sangma bi·sa ong·e, ai, ua mane cha·kalgipa, u·ikalgipa, ma·sikalgipa, nang·ni ka·dongchakna man·gipa mandeko ma·dak padakna sike, na·a Marak de·pa dakode, nang·ni ambia Marakni, nang·ni ba·rim soktana, nang·ni apa awang, nang·ni jong agria, nang·ni angdipsa nama, nang·ni ada mama, Marak ong·panoani, iako name chanchie nibo. Mainanoba an·chingde chanchina taningko on·jok, nikna mikronko on·jok, knana nachilko on·jok, agan chanchirimna ku·sik ku·rang kattako on·jok. Mainasa na·achingara seng·a, mainasa poraia, mainasa an·tangtangko namna taria? Uni gimin, an·ching an·tangtangni chanchianikoba nipiltaitaina nanggen. Da·o, anga Marak ong·e Sangma title ra·ode, Sangma ong·e Marak title-ko ra·ode, ba ma·chongko ra·ode, anga K. Sangma ong·e, awacha gipin biap ba gipin area-cha iange, anga Sangmako Marak de·a dakode, nang·ni ama ambia, nang·ni atchu ambiara Sangma ong·ari dongaiode, na·a iko ama sotina man·oani? Nang·ni documents ba nang·ni particular-oan na·a Marak ka·gatjokode, na·a ama ambiko mesokna man·chongmotjawa, ka·sapae. Last-ona refugee ong·chongmotgen. Omong jon na·simang angna comment section-o janapatchimbo. Anga na·simangni janggi tanganiko mitsirpaki an·tangni guntangko, an·tangni ma·chongtangko sandipilna nangjana gita na·simangna iako talatenga. Mainanoba mande ong·e gugala rasongko apma an·ching indiba rasongde koksong pila hanane anga na·simangna iko talatenga. Na·a maharitango dongboda. Maharitango donge na·a ama ambi, ama apa ka·boda, ma·dak padakboda. Indiba nang·ni ma·chongko na·a sretnabe ine angade na·simangna mol·molna gita kusi ong·bea. Da·o Agitok ong·e Kongkalo deragatna man·a. Ia Delbot ong·e Agitoko, Chiran ong·e Chisiko, indake daknaba man·a. Raksam ong·e Bolwari, Bolwari ong·e Rangsa, Rangsa ong·e Mrongoba an·ching deragatgrikna gita man·enga. Indiba deragata inon an·chingde bakrimnasa dakaia. Aro sia sia bia biao an·ching sandeo mangamo man·jajok. Amani apa ia, mamani adani, amani apani nokriko nokkapko gimatna siksae an·chingde ama ambi nika, su·songa dilgata, deragata. Indiba nang·ni ma·chongko ra·e na Sangmako Marak, Marakko Sangma dakodi, na chongmotgipa sakkide NRC-o maidakskagnok nang·ni ama ambiko sandio nikjaode na·a refugee ong·chongmotgen. Ine anga na·simangna sakkiko on·atenga. Anga da·o dikdiksa na·simangna somaiko ra·e talatenga. Mainanoba anga da·o pringni bako ia ang·ki koksiko watjok. Ang·ki koksiko wate mingbana na·songna iako taljoljolatenga. Mainanoba an·chingde amako ambi soti, anoko ama ra·e, A·chik a·songo songdonggiparang, ma·ambiko gimatgijagiparang, uni giminsan an·chingde ama ambiko sandiba·anio ba NRC-ko ra·gatanio jokna gita an·tangtangko tarichimbo. Anga da·o na·simangna iko aganatengon an·tangko rasong dakna aganja. Angni ma·gipao anga sing·achim. Angni ambia maia minga, amika minga. Ambini ma·gipako mai minga, amika minga, imina. Sakgninadi ma·sia, angni ma·gipaba. Angni ambi sakgninadi. Bini ma·gipaming, bini ambigipakming. Indiba uni kosakgipakode biaba uiangjajok. Indiba angara angni ambini ba angni ma·gipani ma·gipaming apsan atchijaoba, okkisa ja·manchake atchigipa angni ma·jongtang, angni aini abigipa. Iano sing·sandianio anga ambi gi·chetkode man·para. NRC-o mangba angade ka·dongaijok. Mandeha chona bimang kan·dika. Katta man·ja duri dokna changja nokko ma·ko silna songko nokko dilnaba ma·gapaja indiba NRC-o anga jokchongmotaignok ine anga ka·donga. Mainanoba kakket bicharko ra·bagenchimodi, angni ambiko ma indaka minga, angni ambiko indike minga, ini ma·gipako indike minga, ini ma·gipako indike mingrorua, ini ma·gipako indike mingrorua ineba angade agangna man·aigen. Aro atchukoba angadi gi·chetona man. Uni gimin na·simang, an·tangtangni gun aro cholonko ba an·tangtangni ma·drang mahariko, an·tangni ma·chongko, an·tangtangni title-ko maina na·simang gimatna sienga. Na·a Sangma ong·e Marak di·angjokodi, Marak ong·e Sangma di·ba dakjokodi, jawa seng·a man·a nikana jawani gamjin dongana, bakrapari, ja·mano nang·ni janggina ba nang·ni balkopna nang·ni bakrimanina. Na·a samsa mitsirpaki. NRC-ko sandibaon, NRC dakon, na·ade kakketgipa bichalko man·adi. Nang·ni ama ambiuha nang·ode support ong·achim. Nang·ni ama ambiko, nang·ni ma·di ma·jongko, nang·ni no namchiko, nang·ni barima sokchanako na·a gali. Gipin ma·chongko di·ang ia gipin mahario bakrimjokode, gipin mahari chanpajokode. Na·a kattani katta. R. Marak ong·e, R. Sangma di·panaba donga. Ke·pa talde apsan ong·e. Indiba, mahari apsan kongani, mahari apsan jajok. Ma·chong apsanaba donga. R. Marak nang·ni ma·gipa pagipa. Na·adi R. Sangma ong·skajojok. Na·a K. Sangma ong·e. Ai, bacha gittim dingtangcha area dingtango dongi, K. Marak di·pa dakodi. Nang·ni ma·gipa, nang·ni pagipa, nang·ni ambi atchuni songoa Marak di·pongoni. Iako an·chingde dal·e ra·nanggi. Uni gimina dingtangmancha ama ambini gimin aganatengon, anga na·songna mingsa dake aganatna kusienga. Nogipako mai dake an·chinga, A·chikranga mai dake agana. Noa ma·a. Noa ma·a ine agana. Nogipaan ma·gipa hajok, ma·gipani sia katani ja·mano. Ama ambi. Mai dake aganskonga. Nang·ni ma·gipaan, nang·ni ma·digipaan, nang·ni ma·jonggipaan ambi hajok, ambini nokko man·nikjokode. Hai akondi. Noa ma·ana, ama ambina. Me·asako mai dake aganska. Nogipako dongode, mosa buning ine agana. Mosa buning. Deba nang·ni abigipako dongjokode, apa gumi. A·chikrangni gun dingma dingtangja. Apa gumina mosana boningna. Noa ma·ana, ama ambina. Iako an·chingde dal·e ra·gipa ong·na. Mainanoba an·chingni janggi tango barakanio. Nama ja·ko di·aniko di·jaode, na·chingde ja·manode bubal bojarangkode chilchongmotna nanggen, nanggen ni na·simangni chanchianiko. Namgijani miksongode, ba na·simang di·sreti chakreti daka ong·ode, na·simangde correction ka·taibo. Correction ka·mani nang·ni Sangma ong·aniko Marak ong·pilbo. Marak ong·aniko Sangma ong·pilbo. Mainanoba na Sangma ong·e Marakko ma·chong ra·angode, Marak ong·e Sangmako ma·chong ra·angode, nang·ni ama ambi nang·na chakna man·chongmotjawa. Nang·ni particular-o na·a an·tangko namgijaona rai on·gipa ong·gen ine anga na·simangna. Na·simangni nama miksonganirangko chu·sokatbo aro nama mahari baksa bakrimaniko on·pilbo ine agana gita kusi ong·bea. Dingtangmancha, saoba ia kamna miksonge donggenchimode, na·simangko namnikjagenchimoba, na·simangni nangnikaniko chu·sokataibo indiba last-o na·simang an·tangtangni nachilko rim·e, an·tangtangni skuko doke, ka·atongko doke, jaga atimtime, aia amikani askini agangipa ong·achim ina ona sokna sikode, anga na·simangko maming dakeba drajawa. Indiba na·simang ia nona sokna sikjao genchimode, noming ma·ming baksa, ama apaming baksa, ama ambiko ma·sirikrikna sike uko an·chingni, angni da·sio agana gita noko ma·a soti, amako ambi soti dakgipa mande iako maming saloba an·tangni Sangma ong·aniko Marak, an·tangni Marak ong·aniko Sangma dakjachina na·simangko mol·mole angni agananiko dontonga. Pilakon mitela.